warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya sedang berada di makam Datu Abulung, Syekh Abdul Hamid, di Martapura. Saat ini kaum muslimin sedang melakukan ziarah di tempat Datu Abulung. Setiap hari makam Datu Abulung ini selalu dikunjungi oleh masyarakat, kaum muslimin dari berbagai daerah, berbagai wilayah di Kalimantan Selatan ini untuk mengambil pelajaran tentang keikhlasan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tempat posko bagi tamu-tamu yang datang ke sini, biasanya memohon izin kepada penjaga makam Syekh Abdul Hamid Abulung. Assalamualaikum. Kai, pian siapa ngaran pian, Kai? Burhan. Burhan. Nah, ulun betakun, pian ni sudah lawas lah anu menjaga, jadi penjaga di sini nih? Bulan aja. Berapa? 1 bulan aja. Oh, hanyar 1 bulan. Ya, 1 bulan berganti. Oh, 1 bulan berganti, bergantian lah. Iya, iya. Tapi pian ni asli urang sini lah? Iya. Oh, asli urang sini lah. Alhamdulillah. Tahu lah pian kisah Syekh Abdul Hamid nih, nang kisah sedikit barang apa kisah sidin? Kisah nang artinya ketinggian ilmu sidin apa ya? Oh, nang kisah dirandam di baan basi, keranjang basi. Jadi dirandam di keranjang besi. Keranjang besi lah. Nang merandam nih raja lah. Raja. Raja, tapi sidin kada mati lah. Kada mati. Berapa lawas dirandam? Kira-kira 40 hari. 40 hari lah. Bangkit, sembahyang pulang. Oh. Jadi sidin tu artinya dirandam, bilanya anu apa wayahnya sembahyang, sidin sembahyang lah. Ya. Bilanya sampai waktunya sembahyang, nah, jadi muncul lah. Jadi dirandam tu artinya di dalam banyu aja sidin berarti lah. Ya. Itulah, Kai, salah satu artinya anu sidin, karomah sidin tuh. Iya. Terima kasih lah. Siapa ngaran pian? Burhan. Burhan. Iya. Iya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nah, itulah tadi sekilas wawancara dengan salah satu penjaga makam Syekh Abdul Hamid Abulung di kota Martapura. Fahmi Amrusi, Rumah Banjar melaporkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.